Indinde haneno. 2018 doye yemenoch doyechinaw gorona bono doyoch giyemoch kotet shuraro kuppita dabbo qawimo tuno Kafi gude qejjo shalligichita. Doye gatton dachecho tuniyoch kotet gawatenaw kuppita dabbo qawihe getona Kafi gude Bilxiginne parti gatte korekexo shalligichita. 2018 doye yemenoch 351 humoy dambe doyechinawun koberoch yamo, shiche qanno gibeto tunone Kafi gude doye yabo arichite. Minaw hanachichi no yechet hanenawoche indindenawna. Diggo wama, diggona betote hoget Kafi Television dabbesnawot. Dabbeso motish beto Kafi Television kojochini sato beda hayno chagdaton hanon yabona belacho Belay yagon gaddem tane. Qalami yagot nawa. And sheqonano begem hanelwanno beshamona. 2018 doye yemenoch doyechinaw gorona bono doyoch giyemoch kotet shuraron kuppita dabbo qawimo tunone Kafi gude qejjo shalligichita. Gude daqqona beshet gorenawoch doye xuritnon xishoch gidi shuraro konjoy ma dabbimo tunono inde qejjach dono Indashaw Kabade biritona. Inde qejjachno 2018 doye yemenoch doyechinawoch koberon beqqimona bo beshit wochona, beddito Tophiyechona showechi gacem shijeron hallo ichi meti shunenao gawate be yagon biritone. Dakko beta. La hinnatoch 2018 maare nati doyon kotoch wodde shuraro no gedda betinone beto. Agor ingisha begdigata 351 humoy damba tunet doyechinaw doye keto gijjemonone bet yamone yecheto. La doyani maccoch wodde gatiyo allone. Bich memo shaddoch, wabet goroch, bare getamidon tokki Tophiyoch bet teknolojin gawet gommana gachoch, addi bet shijeron gawet gommana dojina aro shakkiyo qawi. Tunet qodoch bulliyona doya beddim doyechino, barbarena bona doyo kuxino begata, agor bulliyona doye kexo bono giyeminon hallo qawihe. Tunet qodoch daq daqqona bet yabechinaw dego gedona, doye kexoch qanna beddim moyno begata, shiche qanno gedona, doyechino doye kexoch katireku bono koberiminon hallo qawihe. Doye ariyechino, dojjechino, ubba gorona doye kexo gina, doye kexo gachina, qawem gacco gono minon hallo qawihe. Ubbiyona nochi gidon kayiresh wabet ara idioche kottina, uche kemra gochbach koberon hichono qawi bet shalligone beto. Bi kamemoch no bulliyona no qod qodon no gechemoch oge adero beshiyo qawi. Barechen beddim moyno begata, ubba gogeresh, no kat katona jechiresh. Agori doyo gawet kamona bi kotteresh, gawet kamona gawet acho biremoch, no wana qawem moyon gogere no gechemoch, tawana oge konjo ma bishonemoch adero imon qawi, wocha galet. Doye gatton dachecho tuniyoch kotet gawatenaw kuppita dabbo qawihe getona Kafi gude Bilxiginne parti gatte korekexo shalligichita. Koreke chulleno dono Axinafu Hayile 2018 doye yemene shune shiche qanno bete hinnon beqqimona wochon beshitona Mihiret Mamich dakko beta. Doyon shijeroch immi shurarona, meti shunino shuniyon malletona, doyechinochi iqqon kuppiyoch harichon imona, doye kuxnaon doya dojjoch mashamitno bono tunemoch, doye qicenon giddiyona, shunet shunenoch danem nao tunon tate inde cekechino dono Axinafu Hayile ingettitone. Bi af bet goroch andin goro wotta doye tomoch wodda kalon konjo icheti goro ne getone. La doye shunoch konje imo yachicha getemo tonone. Ikino doyo ubbe dichocho xeppone imi shalligone beto. Doyo ubbe shunoch, ubbe dichocho xeppo bi tunagata wotta, doye tomoch konjo imon qawi geton. Ebin xeppo tuniyona beshet goroch, doyo ubbicha mi shimbona, wey doyo bullicha mi shimbona, macca kuxinaon ibariyona, tate ikon gachona, ganechinaochi ikon gachona, doye kexinaon shepo, doyechinaochi korche cheche shuno shune be yagitone getone. Illeb shuno dachecho bi tunon ye no qoppa be wato. Doye ume shuno wodde moshon cinnim kuxnochi ibariyon echemo tunet qodoch, gudocho ikkikke kochena wana bekkebet maccenaochi ibariyo kuppimone no itone. Nati natona 100 miliyona, ba 200 miliyona dambe gijjone kechi shuno shune beto getone. Illa bi goroche goroche dakki be wati nona beto. Macce ibariyo, tate konjo, qoppechinaochu konjo, dojjechinaochu konjo dakki be wato tunone qoppa be no wato. Illa bi doye tomoch bet dihon tachoch, dache shappon tachoch shune bet shuno andi beddahe dachechone immi shalligona no wana beto. Gude daqqona doyechinoch maye manje shafro aficho beshona konjoma gawatemo tunono biritone. Yecheti yamoto cemoch moshon cinnim kuxno bono wulitnon kechemo shalligichichi shiche kote doyo tato konjo immit gatto tunon tate inde cekkechino dono Axinafu Hayile ingettitone. Ebiyaaf beet gooroch no qoppaa beyya gito shiiche kote doyoche kote ara guttino beddaye beet moono ciinnemona. Doye kexoch waataane bushshenao kexoch beet bushshenao beetotuno bekki beet moo beet noochi projekshino bekki beeto bini woy haddo bekki beeto bini hagoor guttuma ara shimittootacho non qaawi. Gishabe getigata doye kexoch waataane bushisho ballume wedambe bushisho mach beete mi shalligoone nawana beeto. Berbera nabona getone kuxonotuno hakkiye bono shi'eyino bedaanone mi shalligonotuno hakkiye berbera nabona doye kexoch waataane bushshenao beetete kikka kallono kimoche kimoch beshe qayona kexo wotta mikota beet bushshenao beetete. Eboshin illa shuraar kexo bon hallona maccona mashaamona shiitina ontuna be bira macca kuxona tokki baatona. Ebi doyechina on doye kexoch dewe moonone mi shalligoni shonaniye hagoori yamono yechato. Lebi yamo kejaballa acha ikke hume doyechina on uucha qemira goch kobar yemmono ne mi shalligono yechato. And kottete waam uucha qemoch ebi doyechina o doye kexoch waqi kobariyo bonoshin qaawe. Illebin wotta bonosh waaye kobar yemmoch macca kuxina ochi iibaariyo. Yaabechina ochi koonjo qaawi. Yaabecho koonjo imo be hakki gaata no yechati yamon tocho imo shakki hakki on. Ebin wotta bekki beet moyo hanach no yaabechina o bonosh kottiti shuuno beete, koberiyo bono kottiti shuuno beete. Ebich yaabecho be gub koonjo ni mi dabbe mo ne mi shalligoone nawana beeto. And hanach no dammat qihona dubbiye yaabechina o woy dubbiye iibaare komto dubbiyoch beet yaabechon xuggoch waanjito butunon bekki beet moo beete. Dubbiyoch beet doye qoppechina o xuggoch waanjetina bonotunon bekki beet moo beete getone. Lebi waam uucha qemoch noochi yamexerqona wodda doyechina o waayesh kober yemmina otunon bekki beet moo beete. Ceecara yeco gutto humaara shabatte maarenatoch koti ubbe doye kexinao koberiyoch qechotune motunono daakki gettitone. 2018 doye yemenochi kejaballa achay ikke humoye dambe doyechinaon koberochi yama qaawim me shiiche qanno gawatiyon Kafi guude doye yaabo arichita. Yaabe wulleno Doono Mulugeeta Mashash 2018 doye yemene doyechinaoch koberiyon bekmona wochon beshitone. Mihiret Maamich daako beete. Kafi guude doye yaabe wulleno Doono Mulugeeta Mashash guude daqqoona 2017 maarenatti doye gooronam gaawe daacho koberiyon malletechi ebiicheno doye qiicenon ceechuna doye kexinaoch doye ambasadderenaon kotiye shuunono shaahiyoch tijjitone. Guudona ikke qeyi doye kexon qechona doyechino doye beyya gitotuno shalligichito ulleno mayi maanji shafire programo doyechino taatona doyon boono daammemoch gaaccimmoch koonjo gida shuunetenoytone. Ebina no guude daqqoona meeti no doye aadenaon mashaamito tuniyoch maccon ciinnim kutenaon taate qocon iibaariyona meeti gaannenaon kicoona kikke doye kexinawoch doye qiice ceecho doyichi duwa dojjoch gaaccim aadenaon tacho mashaamito tuniyo shuune be echete be ebina shuunet meeti andire kutenao beetete doyichi doye qiicenao beetete. Ebiye baro wotta doyecho doye koricoon bi gaachemmo moch maccoon iibaariyona taatoona yixinnochi ara guttinochi beddahana doyech korico taatoona dukke iwaab getena doyechoch ikkikkoch no shakkiti kaatto beete. Ebiyena kitaamite noonona iche beet doyenaoch shiiche ikkinnoche shirtine kimoch beddahana beet koricenaon dukkiyoch no guudoona guude taatoona ubbe maccoona dubbeenaochi iibaariyoona 32 miliyoonoye dambe woxxoon kichoona kooricoon dukkiyaa doyechinaoch no shakkiti innoone beeto getone. Ariitoommoch shappoo beetoo tune taana yaw gub kuphi be no ammemme inno beete. Ebiye baroo shiiche ikkinnoon xabbocha kuphiyoch no kotiit kaatto moone maanje yarimmoone getone doyechon maanje yarimmo. Ebina balla aashire doyi kexooch doyi beet doyichinaw daggoochena qepheetinaoch uuchuma yiixe balloye dambe nallefeenaona qeyi doyi beet guttine daqqe doyichinaoch mayi maanje yarimmo gawaatete getone. Ebin andittinono kotteto guttuma ara shabatte maarenatoch ebi kotteti doye aadenaoch no ciinnemona, doyechinaoch doye niyo. Doya dojje hinnona bono daacheto moch meeti gabini shaddiyo bekketo tunon no ciinneti hinnone beeto getone. Yeche doye goorona gattosh koonjo mi shuunona gaawe daacho kobere motunon getti Doono Mulugeet, cobicho obiyona shuuno daacho negetona koonjo mi bono degge mocho shalligichitone. Ubbe kutooch doye shuunon ibaariyemmooch, tachoone idaamo qaawu beet qoodooch waat ikke machwaamona, doye ambaasaaderon guude daqqoona, guttine daq doye kexina'ooch ukurtino imo, boono deggemmomon tuniyo, ikkine daqqooch ando dubbe daqqoona, ambaasaadero kaacena, doya dojje shuunon boono deggemmooch koteet inno beete. Ebina meeti doye ambaasaaderena'o, boono icheti doye kexina'ooch shaggi ciinona, shappit doye qicenon ceechooch, doya dojje hinnon kuphiyooch, boono gedditi heeno oogetommon worganiimmone geton. Ubba no ciinnimmona, ebi doye shuunon kuphiyooch, dojjechina'o, taate qoco, taatecho tuniyaani qoco, ebi ambaasaaderena'ona, no maccoona deggit dego oogetommon galletimmona worganiimmone geton. Ebi gaawe mallon 2018 maare natooch dabbiyo qaawihe beet gibeno nooch beete geton. Shiiche kote doyooche kotti guttine daqqooch beddaana, 351,458 doyechino koberiyemmo ne geta qoyehe noyitonem. Ebich hadur doyechi koberon ciinnimmona 2018 maare natooch, ikken shiiche ikkinooch koberiyaano bede doyechi nalliifena'o beetete. Eeno 5 natoona 6 nati nalliifena'o, 64,000ye dambe nalliifena'on inde doye aadoona, doye aadoye maach gamiche aadoona, koberiye dojjemmonone beeti yaamo icheton. Ebe ikkine daqqooch wotta, 250ye dambe doyechina'o doyemmina'on. Ebe antira ikkine kimeena'on daakki ne geton. Ebe guttine daqqooch wotta, 35,000ye dambe doyechina'o guttine daqqe doyon koberiye doyemmina'on beeti koberiye yaamone beeto. Ubba no kicimmona, no guude daqqoona 351,458 doyechina'on hadur kobereeresh gooroona, ubbe doye aadooch gijjoona doya dojje shuunon kottemmonone beet shiiche qannone no geddaa beeto. Ebin hallooch daq daqqoona shiiche qanno giit xoobena walleteete. Ebin dabbi ina, doyechina'ooch koberiyon gawaate gooro shaggetone geton. And beet daqqoona Deci 19ch kaamoona ubbe doye kexina'ooch doyechi koberiye gawaato kottemmone geton. Ebino doya dojje shuuno Kellu 5 2017 maare natooch kaamoona kottemmo tuno ulle no shalligichitone. Gochi qeechoochi yeeyon dichoochi gaawe yaarena'on andire shuune hinnoona dojje qanna bi qoode wulittinon kechi bi beemon Bongi goye phire aade daggiyo ariichite. Daggiyo Shiishoonde dubbiyooch Daheri xuggooch Buno Woshigette ta 18,000 xure bune buchichon 28 gochi qeechina'ooch imite. Degon ichete bune buchichon modeele gochi qeechi doono Woldeyis Wolde Maariyaamich buudooch beche shaafro giite Taamrat Hayla dakkesheqqo giddamone. Qaabaa bi gimmi Tophiye goye phire aade Institute daayirekteron keroona xaa'ooch daaneet Institute yaare woddiye daayirektereno doono Taamrat Gabiri phire aado goye yeyittinon gaamchimmina'ona irton biichimmi shuunena'on gawaati beeto bi tunon biriitone. Instituto guudooch Shiishoonde dubbiyooch bare bare shuunena'on gawaate toommooch bi beemon malletechi. Shiishoonde dubbiyooch bune gaafon hallooch yecheet yaame xephona phiraa booshoona degeet bune buchichena'on gochi qeyachina'ooch qoodo hakkeyon gettitone. Eb becheet buchichena'o yeeyon boono immimmooch beddaaha gooroona degaa dabbo giyemmo tunon malleteetone. Bongi goye phire daggi aade daayirektereno doono Zelaalem Abaat daggi aado gochi qeyachina'ooch gaachittinon xiishiyooch phiraa booshoona xiisheeti bune buchichena'on qoodi beeto bi tunon ariichitone. Dubbiya inde qejjechino doono Demse Gebre Maariyam boqoo doona kitaamito bune daane xaawo bi tunon tiijichi. Ebin gaamcho hakkeemmooch dubbi ayyere hinnoona mashaamimmi Woshigette yeet bune buchiche dege giimona booch waayeet emiroon gettichi. Daggi aadooch bo galletoon gidditone. Kilaasterona gochecho yesheeresh yeshere bi gochemmooch hin Daheri xuggooch 28 gochi qee beetina'one hini beeto. Ebi 28 gochi qee beetina'ooch hin natooch 18,000 bune buchichone and giddeto. Ebi 18,000 buchicho illa gubbich shalligaa bi shuune beeto. Buno yaaro qannemmone. Buno Woshigette beeti yaaro biichi yeyittino oogeto bi tunoona, bune biiyon wushoocho wotta ooge gaacacho bi tunoona. Ebare buno gubbich phirena'o tune beeta, Shiishoonde dubbiyo tuneba. Shiishoonde dubbiye goyo ba. Goyee kooree kexoo tuneba. Ebi bunoon shiime iyeshona, dabboona, baree ashich shakkiyooch yaroo bi qannemmooch yaroo qannire, gochechoo bi shaggemmooch gaamichi shuunemmo noone beete moone waato. Ilabi gaawo moone geton. Goyee daggi aadooch bunee saayinsee phiraaboshech Doono Tesfaye Belay boqoodoona bunee yaroo gochi qeyachina'och budooch hektaaroona 15 kumtaaloona ebomono phiraaboshee aadoona 23 kumtaaleyoon imo hakkimmo tunoon biritone. Dubbee goyoo kitaamite quyoona ibaariyee shuunee kooree kechi wulleno Doono Addunya Alem gochi qeyachina'o ebi malloon gaachoona yayitinoon diciyooch shuunoo qaawihe itone. Asho beqqi beeta no shuunaabee shuunoon, no bechaa beeti bunoon, no shuunee shuunoon aalliyaachemmo noone yarooch no gaachemmi tunoon gawuchi digene'i no gochi qeyachina'o isho qaawihe. Hin buno bechee beegaata, bi saayinsoon quyeresh, amamee paakejo ceechirish dabbimmooch yaree minco tunere bi gaacemmo beeton, hinich kaacheti, gochi qee beeti no niheena'o no indeena'o digeno ittoshin qaawihe. Asho wotta ebin, mirmiro Boongeeti bunee chigginyo qanna shaggi deebi itto godo beddahe bi kindi beegaata, bi qocito waago woddoone, Yeeri bo waagoon qoca, oogicha no dubbiyeech goona galletaabeene. Ebich, ebashi galleto no. Yuullee beeti qoppechochi galleto no. Shawooch daammi ukko qaawiyaache, hin buno shiimiyo, heetiyo. Ceenni bede paakejon ceecho, hini beeti goyee shuunechina'o dabbo, dego, no maggena'o quyee beeti dabbo, dego gedo qaawimmo tunoon no bulli olla, googono no mashaamiti qoodooch mashaamoyee baach dukkemmo noone. Dukko geto, yaach no echemmone getone. Taw dukkemmo taane, desh beeti xuggee gibronnee kooree kechi bullo dukkemmone. Wotta ittoshiyoona, ittoshi deebeti buno, haddoona niye. Haddoona ichee beeti bunoon, wodi ina, bich gaache ina, bareshich yaroo mi ina, yaroo no kemi gaacho geto, ooge malloone beeti moone, ta magayittoshich ta beshemocho. Bo birooch bechee shafroo gawaateeti modeele gochi qeyech Doono Woldeyes Wolde Maryam emmalloon bo danona booch waayeeti emiroon gettichi, daachitinooch kuphpheree shuunemmino bo tunoon gettitone. Bi aaf bechi beetan, hin bunee yaroon ispeeshaaloo bunoo, bunoo woshi itti bunee yaroone nooch. And Debub Miiraab killilee Boongi mirmiree aaboo bunoon bechi booneqi dubbiyoon yechete, dubbiyoo bushaaraqi noon bushaaraqi ta gaawa gochi qeyacho beetina'one, ta bushaarammo taaneqi bushaara bi getina no xuggo bushaarate, xuggeeti qoppecho bushaaratena, hin bunee yaroon bechooch, hin oppee iyooch ta imiritono ta wocaton letana yenna ribeeto. Amooche ne geti gaata, hanaach ikke bunee chigginyo waagoona ne hamgaata, bi kecha beegaatiyo woddoone, gin taato and taachi bi deebito naxoone, ta bi imito wojjo mone ketan. Ebich ta im hay ta imirkito, ikkinno, and ta budooch allabin ta echo waati ittoshi woomo ta imirikiye. Guttinnoocha no ando killilee balesiltaano, zoonee balesiltaano, dubbee balesiltaano hini laamchee gedooch bunoon bechi bekkiyooch bo woomo ta imirikiye. Taach dego imito. Killiloochee jammareqi zoono, zoono jammare dubbiyo, dubbiyo jammareqi xuggo, bulle ebin taachi dego boono imooch oogichiqa ta imirikin bebeto ketana. Ebbeechee gorooch kitaamite gochi qeyachina'on daakkan barbaree qoodech kuxina'o qoodetete. Hospitaaloocha gallamitino iiwooyich immi shalligoona ichee beeti yoochi gallamee daggee gaacoona Meeti maccee kuxina'o gaachoon Boongi Gebre Tsadik Shawi kiccee hospitaalo ariichita. Gudee iiwee yaabo hospitaaloona ibaariyoona 2017 maaree nati gallamee daggee gaaca immi hinnoon dabbibi beemoon malletete. Biruktawit Birhanch daakubeta. Gallamitino iiwittinooch immiyaabee qaaroona yoochi gallamee degee gaaco Kafi gudee Gebre Tsadik Shawi kiccee hospitaalooch ichebete. Gebre Tsadik Shawi kiccee hospitaalooch medical directorono Doktor Wasihun Mesfin gettitoomon yoochi gallamee gaacoona shuunemmi shuunen aboon biriichi bulli iiwee qoppechina'ona gallamee gaacechina'o yaamon toccooch boono hinnoon kechemooch shalligichitone. Ebiyo indittinoona sukkuwaaroona damee xu'ee daawiyo, shimmi kellee kaanseree biiyoona aafee daawiyo, waajji daawiyo, HIV na TB biiyee daawiyo, ebomono gooppiyoona ikkoowaane baroowaan besheebeetona beshaanee biiyee daawiyoona iiwee quyee daawee shuunena'o koonjo ichetina'o tunoon malletete. Daakkona goppe biiyon wushoch aacoko texaa'eenawon ukkee shuunona ebomono bari bare gallaame degi gaace shuuno dabbiyeemo tuno malletetone. Bulli macce kuxo goppiyoon wushoch biiheenon keyo qaawihe ichi wushe shuuneenawo shuuneemmo tunon gettitone. 66,734 wudde beddim macce kuxinawoch daame xuu'ona sukkaare dabiyo iche beeto tunon xiisheto tunemmona 26,694 indeenawoch shimi kelle kaanserona xachi kaansere dabiyo ichemone gettete. Ciirocheno bulli macce kuxo gaachecho tunemmoch bowochon beshiton. Bixxi dubbiye goyo kitaamete quyona iibariye koore kexo 2018 bajete natti bune kama kamona xurittine dabbe shuune tommoch qoodeech kuxinaona tokki boye xoobon geddite. Xoobocha bune xurittino kama kamona yeitinona yeshetirtenao biichim hinne tommocho kaatto kottete gettete. Naasir Tamaam qanniitanon Miheret Maam dabbimmommon giddiyemmane. Xoobon yibbaatona qechit dubbiyen degeejechino doono Daagamaay Maami biritoommoon Kafi maccoch buno kunaatittine mallato baashtune ambeetam bitookki beemi shafirona yesheto tunoon gettitone. Dubbiye goyo kitaamete quyona diiddaare koore kechi wulleeno doono Abdu Usmaan bo qoodonam dubbiyoch bunona qereet shoo 42,000 hektaaroye dambe tunoono gettitone. Ebin ciinnimona no yibbaati xoobon qoodeet kuxino dabbim shalligoono tiijjitetem. Dinicha medrekoche tadanetommon ebiyo aree aafona yaw buno hadur gaawchiqqina mirto bechi xiqoroch aroch qan tunemmi mooyina'on qanniyona taano haayilo beeti serategnan oono qanniqqana qidme zigijito geddaqqana yaw weem gooron gaawchiq quyaa beeton gaawe wuxxeeto deebemmone qanno geddaa beeto xiraatono bizaatono wuxxeeto mezegebenone. Bixxi dubbiyo bune uumiyoochi gaawatone beeti dubbiyeena oraggochena. Bixxi dubbiyo bune uumiyona ikkinno tuna ariyo arocheti immona wotta. Bixxi dubbiyochi 32 xuggo beete, 32 xuggochena. Wotta bune aabiyotoona gaachi bune bechona bune xiraatona Daga Kelli xuggo ikkinno tunaqqina wotta bi yaabiyona ariyo. Ebommono bune uumiye daachittinoch boono qoodon kechemmina boono tunono gettitetem. Ikkinno buno ceelliyan beete shagan beete gooron quyaq bi geddetoch yaw bulli male dirsha kaalaw tuna xaasho bi qellon bi qanniyemmoch shiichiq bi gimo ikkinno gaawatone. Guttinno wotta xilqatona gaawchena maac giyena in buno gaawe daacho bi deebemmoch bulli mewaqiroch qebelech hedach xuggoch bulla ceegana bunon ciinnim ashen waaqqina ebuyito waayaqqi senedon wayayeqqina boono qoode shuunon deqqi boono hammosona gaata shuune. Ebe gub shuuneem shuuno gaawe daacho deebehone qa gibano. Bune uumiyoon ciinnimmoona gaawchi gochachowana giddaabet buneenawo gaawa xiraato quyetinao beetinawone. Ando xuggoo ciinnimmoona Daga Kelle xuggoochaana buno aa'i buno yuuqo geto aalle mace beet buno ceelloone. Ceella buno mace qamme tommocha bi shuuqqi beeto qeenoochaanane qeenoocha shuuqqi bi qannimmona ebichi Bixxi dubbiyoocho tunaba no guudoocho tunaba giddaqqina daamocha ammon erati beeto Daga Kelle waana daamon gommerato beete. Ebiche tiiti guddoona bunoochi ciinnimmona bune aabiyoto bi awaajetoche jammareqqina ikkika bootoch hammemmona bara dubbiyeena'o Bixxi dubbiyoochi wodda gochacho waana qanne bal bara dubbiyone gaacha beeto. Cireqi huwanno beshemmona Kafi guude googe yaabechinawochi harchiyo Tophiyenne shaahaniye showe tuniyocha yemme shimbona ichon kotta. Harchiyo guudochi danebet hubbe koocenawochi yaabechinawona naayinawo daggoch digenona mashamiyon hallona macerton bishoch hakkiye gabona bi icho gettete. Eb xooboch dane yibbaton geddit guuden degejech doono Indashaw Kabbade bilxigine partichi yaabona beshet shadde natinawochi ikonomi, politikona iibare gattenauna bekket googe gaawatenaun macina machi sheexenaona dawushiyanon dabbiyo qaawihe itona. Xoobo maceechon wochoyich konje kaatto tunita yechet hajendena'on gaawatoyich guudochi daqqi daqqona beet yaabechinawo shalligoona ikkoch immo tunono gettona. Yaabechinawo daggochi maci ikkittinona katiniyon hallo ikko baron haa'iyona shaahaniyon tuniyona yechet yamena'on toociyo xoobe gabo tuno qaawihe getona Kafi guude taate dane mooshinawochi koore kexo kichit qiiho mallita. Oogeti no dabbechinawot Kafi televizhiine kochoche saato bedaychan giddet haaneenawo damba qaachatoch dabbitino shaayte. Haanon yabuna belacho belay tokka yagon geddet hechet no qanneenawo kamonet shaagocha gon dabbemna gallam yagoti nooba.